1 लीटर पेट्रोल में 2 लीटर दूध आवे। अरे भले दूध पियो ने साइकिल चलाओ, बॉडी भी चलेगा ने गाड़ी भी। स्कूल में जब पूरी क्लास पिटती थी और हम बच जाते थे, तो सही में पूरा दन राजा महाराजा वाली फीलिंग आती। मूं भणवा की होचूं, ने यो मोबाइल केवे, "ए बेटी का बाप, अटे आ वटे।" एग्जाम खत्म वीन सब स्टेटस नाखी रहा था, "एग्जाम ओवर, एग्जाम ओवर।" ने अबे काप्या देखिन की रहा, "ओ बाप ओ, मूं तो सब लिखिन आयो थो, ने अतरा कम नंबर किस तरह आया।" आप हमसे हमारी जान मांग लेते, हम खुशी खुशी दे देते। पर वणे तो मारती मारी चाय मांगी लिदी, मूं के दूं? एक बार एक छोरी मारती केवे, "मैं उससे शादी करूंगी जिसका बिजनेस ऊंचा हो।" मैंने भी क्यो, मारती कर ले, मूं मगरा पे बकरियां चरूं। ब्लॉक कर दियो डाकण ने।